A sama taki, te yu seki drei udu, dan yu membre yu ede. Je bent getraumatiseerd. Hè? Wala na wan o, wala na wan ba. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Wala na wan o, wala na wan e. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Wala na wan ba, wala na wan na sranan. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Maku wala na wan o, wala na wan ba. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Te yu ati namo libi a libi o, na dei di a pasa yu. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Te yu ati namo libi a libi o, na dei di fende mba. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Wala na wan. Libi makandi e. Sana people, wala na wan ba, wala na wan na foto. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Sana ma, wala na wan ba, wala na wan na foto. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Te yu ati namo libi a libi o, na dei di a pasa yu. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Wala na wan. Libi makandi o. Sana people, wala na wan o, wala na wan ba. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Liba desko libi, liba konkru libi. Wala na wan. Wi mu libi makandi. Maku. Mi e kisi den informasi pe mi e sidon dya nownow. Na omen sma fu yu e bel mi nownow taki luku. Kotrowe. Maku. A na fu. Maku a na fotoman. Maku na fu Klaaskreek. Daarom last dan be blamu wan dame fu Klaaskreek kaba. Be taki na Saramakaner. En na Okanisi. A soso mei dati, a deki lep mei fu, a mei dati. Ya yere no, na den sani disi. Wi e prati. Buskondre no e prati, buskondre sma no e prati, ma na unu e prati. Maku, disi na wan short film gi yu baka. Dya mi e de, mi e kisi telefoon fu yu. Omen sma e bel mi. Taki a broko oso fu yu san yu abi a Benis Park. Yu no wani go a Bravo fu Bravo seti en gi yu no. Wan taa oso fu yu mi e lei lulu. Benis Park. A broko oso fu yu Maku. Ya. Dus dape yu e kisi. Wisiwasi mama, te fu so no a libi o, te fu kaba so de ta libi a wan osu dendu. Wisiwasi, a so we libi a wan osu dendu. Go a Bravo, meki a meki a oso gi yu na Benis Park. Je bent getraumatiseerd, meneer. Sensi na binnenland. Yu na wan bun presi fu tan. A daarom meki yu e dyaru so anga Bravo. Go suku wan wroko a Bravo, meki yu go drai wroko gi a man a tapusei, go hori gon. Go drai security gi a man a tapusei, Maku, yu kan kisi moro moni. Yu kan bow wan oso, want a Bravo e pai ala mun dri dusun dala. Yu go drai security gi a man a tapusei. Ma den soso taki di yu e taki, yu go furu. Wan broko oso yu e tan. Ya? Yu na wan broko oso yu e tan a Benis Park. En bijna mi kisi a foto dya, ma mi no wani post a foto fu yu. Yu sabi tu. Plus mi na moi man. Dus yu wan kosi kosi mi Tio Tio. Ma te wan dan fika mi seefi te mi de nyan wan kon tan nanga, ma mi a moi man. Nku ya fa mi de ya. Mi de tapu leeftijd. Maar no, a pikin boi no e kon meki kon anga mi skin dya. E kon plei plei anga mi. Te mi a sexy mama, wan bun sexy boi dya ook tu. Te mi weri kon dya. No, wan pikin man no e kon meki pon, no e kon weri span skin bruku, kon weri mi skin taki a o kon plei modo man mi sei. Kon tiki moto boi, kon trowe boi, Maku. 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 Yu na fu klaskreik al die tijd. Dan ben denki taki yu na fotosma. No go pori den fotosma libi anga Bravo yere. Want Bravo abi den fotosma fanowdu. En ala den e kon masal na Bravo. Yu e kon taki sani fu Flora anga Flora sani anga disi dati. Sama kon a Bravo, Bravo e yepi. Efu yu no kon a Bravo, Bravo no sabi noti fu yu. Dan meki a teki kon na a man, a man e aksi san mi mu du gi yu. Wel, winsi na senki plati a fanowdu. Winsi a senki plati a fanowdu. Yu e meki begroting, omeni senki plat. Efu na 20 pisi senki a oso fi yu mus kisi. Nanga omeni meter. Yu e meki begroting, yu tyari en gi a kel, a man e gi en. Ma kon sani ape, go a Bravo, ki a seeka yu oso gi. Fika a fight di yu e fight Bravo, ala un na a wan busikondee. Ma a drai di e kon drai yu sten. Leki yu a Staatskrios. Je bent nul. Je bent gewaarschuwd met die slechte idee fu yu nanga den slechte manier fu yu nanga den slechte antwoord, den slechte taki san yu e kon taki tapu a buku. Je moet schamen. Je moet je zeggen, hey, bijna, je moet, boi, mi na a wortu, a so wortu na mi e suku so, boi. Sen na e kisi yu no Maku, fi yu go seeka yuseefi. A Bravo tapu yu o kon seeka yuseefi. Yu o lasi ten. A libi fu en e kon lasi tapu Bravo tapu. Want Bravo na o fokosi, na wi ya o fokosi yu. En naki kapalasi. Yu sa yere boriman tongo. Dus no go. Disi mi lidro bigi Bravo, san e du bun sani gi un trawan. En dya we begi Gadu gi a man, begi Gadu gi bigi Bravo, meki ala sani fi yu waka bun enke fa a mu waka. Ala den sama di e faiti yu. Yu enemy, a sma san e faiti yu na en na yu lobiman. A sma san e faiti yu, san yu enemy, na e kon toon yu lobiman. Yu luku den sma di ben de bun anga yu, a den e komoto gi yu a taa partij. Dati o taki den á poi fende daai a yu. Maku. Maku. Teki yu big up. Maar go a VP, kon a VP, fi yu no man meki mi tyari yu go. Meki VP seti yu oso gi yu, want yu oso broko. Dati meki mi go frusi kon tan anga frow ya, kersfreit. Yu lagi man yu. Yu no e sorgu frow, a den sani disi kba e meki frow e libi unu, e go tan anga frow a den oso. Fa mi de ya, mi noiti mi wani go tan anga wan frow na en oso. Mi kan go tan anga wan tu dei, dri dei, mi kan kon sribi e gwe. Ma fu kon tan anga wan frow na en oso. Un leki busikondre sma. A sani disi na wan bun tref gi unu. Den man san e go tan anga den frow, e go tan anga den man, anga den mma a wan oso. Kande a man no abi e bun ete, ma yu enke wan bigi bigi man. Da a mma e bigi, e luku yu, yu anga en sibi na a wan oso anga en pikin anga pawe stress, libi anga frow. Na den sani dati un e du. Bepaalde man fu a foto dape. Ma un busikondre sma dya, mi e taigi un owktu taki den man san e go sibi anga den man, e go tan anga en man, e go tan anga a frow fi en na en mma oso anga en, yu lagi. Go suku wan baka paanga. Da yu go naki wan ten, hosel. Da yu go bow wan pikin peesi, da yu tan. Suku wan peesi, peesi lai. Wan man san e go tan anga frow a oso, yu na a moo soso man. Go yuru wan oso. Wan man san e go tan anga en frow, na a pe yu mma, a frow mma de. Eh? A no taki fu wan tu dei, kan wan tu dei. Ma a no fu taki yu go ete na pe e meke famii. On ten yu bai wan kaa anga wan patu anga wan spun fu kon leri sabi libi. Ya? Dus go suku wan presi, go bow wan oso, da yu tan. Of yuru wan oso. Ma go no go tan anga yu frow, a pe en mma anga en ppa e tan. Den wasi koi unu, den yongu boi. Ala man san e du sani dati, du en fu wantu. Den man no teke taki yu o go e tan anga yu man na lagi. Te yu pef, yu skownu man yere. Te yu pef, yu skownu pa yere. Ya, a no lespeki. Dus, Maku, fu klaskreik. San yu nyan mofu gi NDP. NDP sidon 10 yari, yu oso no seka gi. Ya. NDP sidon 10 yari, ma yu oso den no seti gi yu. A wan boko osu yu e tan ku ya. A oso fi yu de dya. Ini mi telefon san den seni kon gi mi, mi ben e spark. Ma mi no o promote en. Andasi yu o lasi. Den sma o kosi. Mi kan du en anga yu fi yu wani. Efu yu e taki taki moro furu, dan mi e post yu oso. Ya, pe yu e tan. Dus, hou je mond, Maku. Ya? Hori links, no kon na mi dri pasi. Fi kon na mi dri pasi, wi o go naki wan. A pasi disi lai anga gevaar. Den wagi san e rei na hoofdweg pe wan kon dya, den wagi o naki panya, su na soso bigi wagi nanga 28 wiel e rei dya. Den gali anga bigi kamiyon. A pasi pe yu e kon nownow de fu tyari yusrefi kon. No kon na a pasi pe yu e kon, no kon a ABOP sei. Wi o naki yu anga wagi panya. Dati wani taki wi o faya yu. Yu na o kisi drai na ABOP baka. Fight VHP, want a VHP. Fight yu tu, want na yu tyari armudu kon a ini Saanan, ne en de ne VHP teke, ne VHP e wooko. Ne VHP e hori ala sowtu sani. ABOP nanga VHP baka wi de. ABOP wi á de a ini regering makti. Wi ABOP no kisi, mi leider no kisi no wan makti e teke president. Ne taki neks towe gi mi moro, taki towe gi NDP, san NDP fika baka, anga taki san VHP e du. Ya, ma no tyari en kon na ABOP moro. Mi taki bigi wagi rei. Den bigi wagi rei na a bigi pasi dya. Den wagi ya o naki panya dya, yu no o fende yu drai. Dya pikin wagi ne e rei. Meki mi taigi taki ala wan man san o kon fight nownow ABOP, Dodo anga Dada, un fanya a fesi. Ya, un wisiwasi man, dan meki mi taigi yu, wan soso man. Un no e kisi un drai. Na dati meki un kan sidon a sei pasi e hustle. Ya yere no. Dodo, go du wan tra bun sani. Ya yere no, Dodo. Yu no o kisi yu drai, den pangi di e nai dape a sei pasi dape. E kon de gi broko ABOP. Wi o teki den pangi go figi un bele. Ya? Dodo. Fa yu fesi fanya, a so ala yu libi fanya. Yu si a pikin fu oso, yu wan pikin. Yu e libi anga a oso, yu wan frow e libi a oso. Bina mi wani taki a frow dati. A wan breki a e gi meki a de anga yu. Ma yu luku yu fesi, Dodo anga Dada. Un kon plei ekte man, un no kon fight ABOP yere. Un no kon moro yere man yere. Wan mu taigi un sani, ekte sani yere. Den sma sa ferstan san yu si taki un no wroko. Un wroko gi unsrefi yere. Un taki Bravo e yepi eigi sma. Di un ben de NDP, san un ben du? Un ben yepi sma Maruina, un ben yepi den sma fu mi. Un ben yepi den sma Maruina, un ben kon luku den sma problem dya. Ma di Bravo kon, go luku ala den wrokoman fu NDP. Bravo tan hori ala den ini ministeri. Ala den wrokoman fu NDP. Go luku na kabinet fu vicepresident. Den lai dape. A so taawan e go a NDP fu a vergadering, a so yu e luku den. A so wan kele luku den. Ma anga kele yu e wooko, protokol, ala protokol, a taawan ala den. Un sabi. Omeni sma fu NDP. Bravo no gi un ontslag toch? Ya toch, a no gi un ontslag. Omdat a man e soi un taki a man abi a lobi gi wi. A abi a firi fu libisma, ma un no abi a libi fu libisma. Maku, mi bari yu tide. Efu yu kon baka ete wan leisi, mi o saka tori gi yu yere. Maku, fi yu kon baka, mi o saka tori gi yu bunbun fasi. Wanti yu a pina man, yu a pootiman. Mi bari yu. Go a Bravo, go suku sani fi yu libi. Go suku yu libi. If you can join the men, don't fight the men. Ken mi taigi yu yere man. Liti Bravo. Oké.